Hui, pake efek ini memang, pake efek. Nyanda pake efek, komang mo dapa lia gigi kuning. Oke, tambah cerita dulu. Saja untuk barang-barang berharga seperti emas, sertifikat. Cuma alhamdulillah, alhamdulillah, mas ndak sampe di sini, ndak. Mas ndak, ih, tunggu, tunggu, ta mo lia dulu, kagak ada yang kakak cili. Tunggu dulu, yang tu hari tante ada posting. Emas, emas, emas. Alhamdulillah, tunggu, kalau emas. Emas dia ini, ini bukan Tante La ada kasih tinggal di sini. Ini memang tadi Tante La ada bongkar-bongkar, ada lia ada dang. Kalau di sini masih ada, cuman kalau sertifikat, alhamdulillah, dorang nyanda dapat di situ. Mar memang orang mungkin so tau, soalnya bukan bilang apa, kalau untuk situasi Tante La mo apa ya, kita ini mo bacerita dari mana? Ngoni mo tanya apa ini sebenarnya? Kapan Tante La, kapan ada orang tinggal? Kan ta so bilang pa ngoni, Tante Lala ini orang ndak tahang tinggal deng Tante Lala. Kan kita so bilang, orang ndak tahang tinggal. Jadi kita pe, tapi baru-baru ini saja gaji 4 juta lebe asi ndak tahang mo. Ngoni mampu, ngoni mo baku tahang deng Tante Lala. Nyanda ada orang mo tahang tinggal deng Tante Lala. Sapa yang mo tahang kecuali Alfian? Alfian ini Tante La mo beking merah, Tante La mo beking biru. Boleh jadi. Barang doi. Ndak, kalau barang mas alhamdulillah ada. Kalau untuk barang mas, barang mas alhamdulillah ada. Sertifikat, beda pak tahu itu. Tante La dalam perjalanan itu pulang. Kong nomor telepon pa Tante Lala. Halo, itu nomor yang Tante La ada posting. Tante La, Tante Lala. Tante La pe warung so nyanda ada pe gembok. Hah? Tante La pe warung so nyanda ada, sempat bagitu. Tante La pe warung so nyanda ada pe gembok. Kong apa dulu? Nyanda, dorang nyanda bilang tabuka sih, cuma takunci. De pe besi ini dang, tuh Tante La kase lia dulu. Macam bagini dang. Tunggu Tante La. Macam cuma ada tabagini. Jadi slot, de pe slot dorang mar, de pe slot basar. De pe gembok, jadi dorang bilang warung tatutu, cuma de pe gembok so nyanda ada. Jadi dorang bakabar pa Tante La waktu Tante La masih dalam perjalanan itu deng Pian. Cuma datang ka Gorontalo kan cuma 3 hari, datang ambe anak da saki. Baru karna tapikir, "Doh, Pian, datang ambe jo dang ade di Gorontalo," kan Pian pe kaka, Foni, da batelfon yang mana Al ada saki. Nah, karna memang bikin pikiran, jadi biar jo datang ambe tu anak. Cuma mungkin so Tante La pe ujian, katu. Kita jo tinggal Tante La. Aduh, jangan minta ampun pa Tuhan, kasiang. Kita pe orang, kasiang. Ngoni tau kita pe orang nimbole ada orang kita. Ada katu bole no, cuman yang pasti-pasti no, yang orang karja deng Tante Lala ini yang so tau kita pe model. Ada orang yang hati-hati Hello Kitty. Huh, kasiang, baru dapa bicara kong so mo ambe hati. Pake berangkas Tante Lala. Berangkas, berangkas. Ndak mungkin kita pake berangkas di sini. Kalau di Pone, di Limboto Barat itu ada. No, kita pe rumah di sana lagi, di sana kita jaga kase tinggal. Alhamdulillah kan bertepatan memang di Brimob. Sekarang so kelihatan muda karena so lelah. Ah, jadi di situ dong so telepon. Kita masih di Lolan, Lolan atau Lolak situ itu. Tante Lala, Tante Lala. Kenapa itu Tante Lala pe warung, de pe gembok so nya ada? Hah? Kong dorang mo dapa tau di mana, di dalam ada orang atau ndak? Dang itu yang kita bapikir, ini yang nomor ada batelfon. Baru Pian langsung, soalnya bagini, pertama dia batelfon, Pian angka, suara laki-laki. Pas dia ada batelfon, langsung, "Halo, Tante Lala," kita kase pa Pian. Kan namanya laki-laki, ta ndak bisa sembarang baterima telfon kong laki-laki, langsung pa Pian dulu. "Ya, ya, halo, sapa ini?" Ih, dia kase mati. Dia kase mati karena Pian yang angka, itu pertama. Nah, baru de pe kedua. De pe kedua, dia batelfon bale. Dia batelfon ulang. Karena dia batelfon ulang, kita yang angka. Coba dang, kita pe suara dulu basuara. Kita basuara, kong dia bilang, "Tante Lala, Tante Lala." "Ya, ya." "Tante Lala pe warung, de pe gembok so nyanda ada." De pe gembok so nyanda ada, baru Pian basuara di blakang, ngana ada batelfon, ta da tanya akang kiapa, ya sapa ini, ngana nya bajawab, bagitu dang tu nomor baru. Baru dia nya ba, cuma dia bilang bagitu, baru so kase mati, ha? Cuma bagitu, cuma seakan-akan cuma kase tau, deng ini orang batelfon yang kita bapikir akang, kiapa ngana tau entah di dalam itu ada orang atau nyanda? Kan ini kan warkep. Namanya kalo tagembok kan pasti so tagembok, kong nintau orang dari mana, dang itu yang kita heran akang. Itu kita mo cari-cari tau deng ada lia di Getcontact, nyanda ada de pe nama. Kita so jaga bapikir, kalo untuk situasi di muka pa Tante La ini bengkel sih, di muka pa Tante La itu bengkel, bengkel Mas Sujud. Tunggu dulu, Tante Lala mo. Itu bengkel. Di muka pa Tante Lala itu bengkel. Bengkel Mas Sujud. Kalo di situ kwa, baku biasa no katu depe orang-orang di situ baku biasa deng Tante Lala. Cuman kalo malam-malam tetap dorang, namanya di bengkel to. Namanya di bengkel kan tetap depe dorang pe bengkel tetap mangada pa Tante Lala. Kita suka batanya mar kita juga perasaan, tapi kita mo tanya sapa pe nomor dang itu yang ada batelfon, sapa tau cuma orang di situ. Mar kalo tiap malam ini setau Tante Lala, kalo tiap malam katu di situ dorang anak-anak bengkel katu jaga baminum-minum no di situ. Kita bukang mo basuuzon dang. Cuma kita itu suka mo batanya, cuma kan tako akang kage mo tersinggung atau kan Tante juga kan pendatang di sini. Kasiang pian, kong kage le pian dorang mo basengaja akang, kong cuma batanya akang soal itu to, itu yang Tante La tako mo dapa masalah. Makanya Tante Lala batanya pa Pala. Dari sini Tante langsung pa Pala, kita tanya, Pala, kan setau kita kalo macam di warkep di sini kan namanya situasi. Ini bacita situasi. Situasi kalo pa Tante La pe muka situ bengkel no. Cuma dorang kalo malam-malam katu dorang jaga baba minum, jaga bapa apa. Cuma nyanda ada dang mo ada kejadian-kejadian bagini. Cuman pas bertepatan kita di Gorontalo pun cuma 3 hari deng ngoni tau Tante La ini kadang sekali babuka. Coba ngoni pernah to makang pa Tante Lala, ngoni pernah ada niat mo babili pa Tante La, kong Tante La batutu. Itu depe tanda memang Tante La kalo suka mo bajual, mo bajual. Kalo suka mo babuka, mo babuka. Kalo nyanda, ya nyanda. Jadi depe cerita di sini, warung suka-suka dang. Intinya sama deng orang Gorontalo bilang suka-suka wau dong ya. Suka-suka wau dong, entah kita mo suka buka atau nyanda, itu terserah kita dang bagitu. Ah, jadi lacak nomor, pasang CCTV, aduh, nda usah. No, kita ini kong ngoni pe maksud kita ini nda mampu dang mo beli CCTV. Itu yang kita ada bapikir, taruhlah memang kita dang kosong-kosong atau memang so nyanda ada doi dang umpama. No, kita nda mampu kong nda mo dapa beli CCTV. Kong ngoni tau nda kita pe posisi CCTV bagimana? Kita harus mo jelaskan pa ngoni, mo balas ngoni pe komen satu per satu. Intinya di sini kita ada batanya pa sekitaran-sekitaran sini di mana CCTV yang bisa dijangkau pa kita pe warkep, menghadap pa kita pe warkep. Cuma memang nda ada. Yang di sini Tante La so tanya samua nda ada. Baru di RedDoorz, kurang Tante La mo bapikir di RedDoorz di Rike. Tante La mo batanya di situ. Mar dorang bilang di tampa kukis itu di RedDoorz kata situ ada mati depe CCTV. Makanya no, tabung gasnya nda ada, kasih tabung gasnya nda ada, roko etalase di sini nda ada samua. Yang doi-doi samua di kas memang nda ada, kosong, abis. Nda ada. Abis samua. So abis. Abis samua, sayang, cinta, I love you. Huh, kasiang. Assalamualaikum. Iya, yang dari Jayapura, terima kasih, sayang. Kalo cuma batanya posisi, dia nda mungkin kalo siang dorang mo ambe, mungkin pasti tengah malam itu. Pasti tengah malam, karna di sini Tante La pe warkep kan pas di lampu merah Narwastu. Paling tengah malam, kalo tengah malam Tante La pernah babuka di sini sampe jam 10 atau jam 11. Jam 10, jam 11 di sini so sunyi. Cuma katu yang di bengkel, namanya di bengkel kan tetap pasti, itu kan bengkel memang so sekalian deng rumah, bukang bengkel kong mo tutup-tutup, nda. Itu bengkel rumah dang. Jadi katu dorang, kalo yang di sebelah tetap ada barame-rame. Nda mungkin dorang nda mo bilang pa Tante Lala. Nda mungkin dorang nda mo bilang pa Tante Lala kalo macam ada kejadian-kejadian di sini, tetap kan pasti orang di bengkel mo dapa lia. Itu dorang pe aktivitas. Tadi malam Tante La lewat di situ karna tadi malam Tante La mo pigi pa Pala di Rike. Tadi malam Tante La sempat lia deng Alfian di situ ada baba minum no, dorang ada baba minum di situ. Cuman kan, ya namanya kalo kage dorang so mabo kong Tante La batanya kong dorang pikir kita ba ini pa dorang, no, orang mabo. Ah, jadi kita langsung pa Pala, Tante langsung pa Pala, Pala, so babilang, Pala, kita pe, apa, warkep Ada kemalingan dang, etalase roko samua dia ambe. Doi-doi dia ambe, tapi tabung gas dia ambe cuma satu, alhamdulillah, tapi sertifikat kasiang nyanda ada. Cek di Getcontact, nda ada, nda muncul. Itu nomor baru yang da batelfon. Orang so keker-keker les to, Tante La dong so tau Tante La di Gorontalo le. Tau le napa orang bilang di sini, so itu kata kalo mo pi Gorontalo sudah jo ba status. Kong kita pe aktivitas ini sedangkan kita mo baku nae, kita mo status, ha? Ini Alfan da kore-kore di biji kita mo ba status, ha? Samua kita mo ba status. Kong ini kita mo OTW pigi pa kita pe rumah di sana, kita suka ba status, kita ba status. Baru di nanti sekarang kita baru kejadian bagini. Kong ngoni pe suka kalo kita mo pigi di Flamboyan mana? He? Apa, ngoni pe suka kita kalo pigi di Flamboyan mana, kita, ngoni pe maksud kita baba diam bae, nda usah ba status. Sedangkan bagini, ini Tante Lala so dari bulan Mei, Juni, Juli. Kita selama, Tante Lala itu selama 3 bulan di sini atau jalan 2 bulan lebih di sini, kita nda pernah kehilangan apapun. Deng kalau kita mo pikir, kita juga jarang skali babuka. 1 minggu kita pernah di Manado, 1 minggu kita nda babuka karena ada urusan penting, kita pe laki saki. Mar nda ada kejadian mo kehilangan apapun, mar bukan main kan kita 3 hari di Gorontalo, eh. 3 hari di Gorontalo bukan main, tarasa dorang ada pake oto, ndak mungkin tabung gas mo baku polo deng etalase, ndak mungkin dorang pake motor, to. Tetap pake oto itu, tetap. Itu komang kita bukan mo batudu apa, ndak. Kita tetap bayakin, tetap pake oto. Ndak mungkin dorang mo bapancuri kong nyanda pake, apalagi ta pe tabung gas. Tante Lala pe roko-roko, etalase deng doi-doi ding. Tante Lala ndak usah talalu publis samua. Di sini itu ibu, mana ini sapa ya? Sultriasi Pandese. Di sini Tante Lala punya cerita, kita bukan mo bapamer. Ngoni tau kita pe posisi bagimana, eh? Deng juga bagini, Bu, kita bukan mo bilang apa namanya, ini yang kejadian ini torang nda bakalan tau. Bisa-bisanya juga hari ini kita pe kejadian, besok kalau terjadi pa ngana, apakah ngana orang komen bagitu, ngana bagimana? Mo terima atau nda? Memang betul mo terima, tapi cuma cukup dengar. No, kita pe hidup kita yang jalani, kong ngoni pe maksud, namanya Tante Lala punya cerita, deng kita ini public figure, kita ini tampil dengan apa adanya. He, sedangkan kita ini orang pikir-pikir, "Ih, Tante Lala itu bole-bole jo kang." Maksudnya bukan mo bilang, bukan mo angka kita artis dang. Terkenal, kasana kamari di Jakarta, pe banyak karja yang Tante Lala bole mo tekuni. Kiapa Tante Lala masih ja bajual nasi kuning, no? Kita dari susah-susah kamari kita memang cuma di nasi kuning. Nda apa-apa kita ba live, kita bamasa, kita apapun kita pe keseharian kita live. Nda masalah yang kita punya nda. Guys, nape ta pe, ini cuma yang sekarang saja, guys, nape ta pe harta ini, ting. Guys, nape ta pe harta ini. Baru katu kita pe warung, sedangkan kita ini jaga bapromosi, jaga ba endorse semua. Owner-owner pe brand-brand kita mo spill, kita mo, apalagi kong kita pe rumah makan. Ngoni pe maksud kita pe rumah makan, kita so nyanda mo live-live. Jelas namanya rumah makan itu tetap kita mo promosi. Sebagaimana kita juga sebagai marketing endorse, sebagai marketing promosi. Kong ngoni pe maksud, kita nda usah spill-spill kita pe warung. Baru orang mo tau di mana kita ada barumah makang. Ngoni mo tau bagimana ngoni kalo suka mo ceke polote, mo suka mo ceke polote nasi kuning sange pake biji tolor yang so tacun. Baru orang tau di mana kita pe warkep, kita pe warung, sedangkan kita pe warkep ini bapinda-pinda. Ampas ngana manimpang itu roko-roko itu no, Li. Sapa, Prilly? Ah, Prilly sapa itu? Ya, Prilly Antuli. Ampas ngana manimpang tu roko-roko itu no, Li. Kita bapikir kok target cuma 3 hari. Karena kita bapikir bagini, Li, kita di sini pernah posisi masih di Manado. 1 minggu kita nyanda injang warkep. 1 minggu kita nda injang warkep karena Pian da sakit. Cuma alhamdulillah dang, berarti itu depe, torang ambe depe secara logika di situ, oh, berarti belum kita pe ujian, belum Allah kase cobaan dang. Di saat itu, 1 minggu kita nda buka warkep, kita nda injang-injang warkep. Tapi kita posisi di Manado. Ngana tau to, Li, Jalan Sea Rike jauh perjalanan. Jalan Sea Rike jauh perjalanan. Jadi otomatis ini kita 3 hari di Gorontalo, 3 hari. Nah, kita nda tau akan kejadian bagini kan. Deng memang nda pernah kejadian pa kita yang babagini dang. Bukan kita mo sok-sok suruh tako karena kita seorang tante, nda. Namanya pencuri itu, namanya orang papancuri itu, dorang bisa mo baambe pas, apa, di saat ada kesempatan. La ilaha illallah. Orang-orang papancuri skarang mo lia di saat ada kesempatan. Jadi mumpung dorang tau kita posisi masih di Manado, 1 minggu kita nda injang warkep, asi apa, alhamdulillah aman-aman dan nyanda ada tu kejadian-kejadian. Karna kita pikir kita pe posisi, Li, kita di pertigaan lampu mera. Di muka pa kita warkep, kalo tiap-tiap malam katu dong barame-rame no, baba minum dang, baba gitu. Talalu le kong dorang nda mo dapa lia, oh, Tante La pe warkep, talalu de birman-birman di sini kong nda mo selamatkan atau nda mo telfon pa kita to. Apalagi kita pe nomor HP ada di baliho. Tetap orang mo langsung telfon. Cuman yang kita heran akang sampe yang kita bapikir, oh, biar cuman, nanti memang so ujian, memang kita pe cobaan dang. Oh, 3 hari kita di Gorontalo kong kejadian bagini. Jadi sih kalo cuma yang laeng, nda apa-apa, duh, modal roko pe banya. Aduh, iyo no, Li, butul pa ngana. Duh. Kita pe roko, Li, banya skali, aduh, modal deng juta-juta komang itu, Li. Ngana tau to, aduh, Marlboro, Marlboro skarang pe lancar skali pa kita. Marlboro mera, ngana tau kalo filter black kan kita ja jual ampa-ampa, mana ya, kita pe data-data di buku-buku ini. Memang samua yang ada di sini kita pe nama-nama roko, tapi harga-harga roko. Aduh, kasiang kalo mo pikir yang paling mahal Marlboro mera, Tante La pe Marlboro mera, tapi Marlboro mera ta jaga jual kan 50, Marlboro putih 50, kalo filter black, Marlboro itam, filter black dia 40. Doh, kong ini Esse, tapi roko Esse jaga lancar di sini, abis samua, Li, kita jaga modal, nda tau dengan selop-selop ta jaga bli. Memang deng bal-bal jaga bli, abis samua butul, eh. Baru kong bikin apa? Mo salahkan sapa? Mo salahkan sapa? Salah-salah memang Allah da kase cobaan deng bagini, kong ngoni mo bilang, "Situ sudah jo pamer-pamer, sudah jo ba status sih." Sedangkan orang pe barang kita mo pamer, kita mo promosi, no kita pe rumah makan kita ndak mo promosi. Ngoni pe suka kita itu mo, kita pe rumah makan, kita so nyanda mo live-live. Tante Lala, napa li tai-tai ke pada pasang CCTV. Abis ini bauni jo, banonton dari pertama, banonton dari pertama supaya ngoni tau bagimana de pe sikon, de pe situasi CCTV, kita pe CCTV bagimana, nanti ngoni lia si, nanti ngoni banonton dari A sampe Z. Mungkin dorang lia tante Lala kan di Gorontalo, makanya dorang pe kesempatan. Makanya itu 3 hari tante Lala berangkat dari hari Minggu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu tante Lala so OTW kamari. Hari Rabu, hari Rabu kita OTW kamari, guys. Cuman dapa dengar kabar yang mana kita pe gembok so tabuka. Cuman kita heran ya, itu orang batelfon itu, kiapa dia bisa tau? Di situ kan tetap dong bapikir, "Loh, antara tante Lala mungkin ada di dalam." Paling dia batelfon, "Tante Lala, tante Lala di mana?" "Oh, di Gorontalo." "Oh, di Gorontalo? Ih, kiapa tante Lala pe gembok torang ada lia so nyanda ada? Cuma warkep tatutu, cuma de pe gembok so nyanda ada." Tetap bagitu, itu yang batelfon pa kita cuma bakase tau, "Tante Lala, tante Lala, tante Lala pe warung de pe gembok so nya ada." Cuma bagitu. Hah? Ah, baru kase mati. Cuma ada kase kabar bagitu, abis kong kita lia di Getcontact. Nintau sapa pe nomor. Kalo bagitu kan pasti orang bapikir bagini dang. Coba secara logika, kalo dorang batelfon pa tante Lala, "Alo, tante Lala, tante Lala ini posisi di mana? Soalnya torang lia tante Lala posisi Gorontalo ini. Apakah so di Manado? Soalnya napa torang da lia tante Lala pe warung, de pe gembok so tabuka." So tabuka, sapa tau kage tante Lala, torang mo suka batelfon, ini mo tanya tante Lala ada di dalam atau nyanda ada. Itu dong nya telfon bagitu, malah cuma bilang, "Tante Lala, tante," sama deng bakase tau, "Tante Lala, tante Lala, tante Lala pe gembok warkep so nyanda ada." Ah, itu kan tetap kita patut, ih, ini orang yang ada batelfon pa kita ini wajib kita mo mintai keterangan dulu, kita mo kase jadikan saksi dulu, kan dia yang awal kase tau. Abis bakase tau itu dia langsung ilang kabar, yang bagitu itu kan pasti nda ada. Ada mo tanya di RedDoorz, di RedDoorz, RedDoorz Hotel di sebelah pa tante Lala. Dan nintau kiapa, tapi CCTV, kasiang, mo bilang orang tanya nda mo batudu juga sih, cuma bagitu no. Cuma ada cerita, yang si penelpon tante lapor polisi juga supaya nanti polisi yang selidiki itu, karena itu mencurigakan. Kita ada bacurhat pa Pala tadi malam. Pala, Pala, ini kita komang ada pencurian pa kita pe warkep. Pala le bacurhat, kata de pe doi 100 juta le ilang. Oh Tuhan, Pala, kong torang ini mo bagimana, Pala, ah? Mo bapesta seks torang ini, Pala. Napa torang so galau-galau pe banya ada ilang. Pala le bacurhat pa kita yang mana de pe warung, warung bagini kasiang orang pernah. Kita ada bacurhat pa Pala, Pala le bacurhat pa kita. Oh Tuhan, dorang pikir kita ini mo bahibur orang-orang yang lagi ada kehilangan, ah, padahal kita juga ada kehilangan. Oh Tuhan, bukan main do, e kang. Kita bilang kita ini ada pi pa pala, bukannya kita ada bacurhat, meluangkan sama apa yang kita pe keluh kesah, dan kita mau tanya masyarakat situasi di sini bagimana. Kan tante kan cuma pendatang, cuma warung kan di sini. Kalau untuk tante Lala kan tinggal di Jalan Sea Malala, jauh dang. Jauh Jalan Sea Malala, Jalan Sea, Rike. Bacurhat pa pala, pi babilang pa pala, cuma pala bacurhat kamari de pe 100 juta ilang. Oh Tuhan pala, torang bapesta seks dulu pala. Kita bilang kita deng pala ini cocok bapesta seks, soalnya apa, kita ada ilang akang, ada kejadian bagitu. Dia le kodo ada bacurhat ilang le 100 juta deng apa, roko bal-bal ilang. Tapi, oh Tuhan, berarti masih di bawah dang kita punya. Kita apa pikir masih di bawah dang kita punya. Yang ada ilang kan ndak mungkin 100 juta kita taruh di sini toh. Ndak, pala punya komang dia bacurhat. Bapikir ini motor-motor jatah, motor yang buli. Pala le komang ada bacurhat 100 juta ilang. Apa, roko deng bal-bal ilang, tapi oh Tuhan, pala gaga, ta bilang, "Bagus torang pala mo bapesta seks. Ada galo-galo bagini, bagus torang bapesta seks." Kong kita bapikir, "Oh Tuhan, kita bacurhat pa pala, pala le komang krisis." Oh, kong kita bilang, "Sudah no, nanti besok kita, yang penting kita so basuara pa pala." Kurang ini hari kita sudah deng jilbab, ndak mungkin kita mo kase lihat toto pa bapak polisi itu, ndak mungkin. Pasti kita basopan-sopan ya, ba-Aisyah-Aisyah ya. Entah saya mirip istri Nabi siapa ya, istri Nabinya siapa ya, supaya saya kelihatan cantik ya. Ada sopan-sopannya saya berhadapan dengan pak polisi. Kasih kita ada bacurhat, kita pe ini pa pala, malah pala bacurhat bale, dia bilang 100 juta le dia ilang. Surya dia malu. Kong kita bilang pa pala, "Pala, bapesta seks torang ini bagus, ada galo-galo torang ini pala." Mar alhamdulillah kasiang tante Lala orang ini baku bawa deng situasi. Kita kan babadiam, kita nya pernah senggol orang. Cuma kalau orang kata mo suka mo ada hiburan, babacerita, mari babacerita. Ada namanya pala ini kan tetap masyarakat setempat itu kan tetap harus mo babilang pa yang ketua lingkungan, pa pala. Ah, bacurhat pa pala, kong pala bale bacurhat, de pe 100 juta ilang, Surya deng bal-bal ilang. Oh Tuhan, pala bagusnya torang ini so bapesta seks, kita ada kehilangan, balapor pa pala, pala le lapor pa kita. Seakan-akan kita ini pala mo suruh ba-endorse. De pe 100 juta ilang, de pe bal-bal roko ilang. Pe nene moyang. Tapi bagini, di sini sekarang so ndak bisa. Intinya di sini Tante Lala ambe positif. Secara logika saja. Ini kita so tetapkan ini kita pe ujian. Ini tetap kita pe cobaan. Insya Allah mudah-mudahan doakan juga Tante Lala, Tante Lala mo lebe semangat lagi mo mancari. Jangan lupa Tante Lala besok so bajual nasi kuning ne. Nasi kuning, ayam lalapan, nasi goreng. Pokoknya itu tiga menu itu dulu ya. Insya Allah ngoni jang, sapa tau ngoni suka babakarlota deng Tante Lala, ngoni datang pa Tante Lala pe warkep, warung kepo Tante Lala. Atau Tante Lala pe nomor HP di situ, ngoni ba WA, WA pa Tante Lala. Pokoknya bagitu, kita sudah tetapkan mungkin ini kita pe ujian ya, mungkin ini kita pe ujian. Deng untuk misalkan kita ba posting, sedangkan kita pe keseharian memang kita, mau kita di flamboyan mana, mau kita di atas puru, mau kita ada baku naik, tetap kita mau posting toh. Semua kita pe apa-apa. Kita memang, kita orang boikot. Kita bagaimana, eh? Kita ada rezeki, kita mo upload, deng kita memang, kita pe susah juga orang tau, kita pe susah juga sekarang orang tau, begitulah. Intinya Tante Lala itu suka dan membagi kita pe aktivitas selagi kita nya pernah merepotkan orang, selagi kita juga nda pernah mo bekeng. Ada, ada. Napa ada popok pe banyak. Dan selagi juga kita nda pernah ganggu orang, dan kita juga, intinya kita apa, kita pe, biar kita so ada doi, kita so ada apa-apa segala macam. Kalau kita suka mencari, kita mencari apa adanya. Walaupun orang mo bilang kita bagi, ya lah. Pusing apa, dari dulu kita memang so jaga bajual-bajual nasi kuning. Kong orang lagi mo bicara kiapa kita so bajual nasi kuning? Kiapa ada babakirlau bagitu? Babakirlau apa le sayang? Sapa ada babakirlau sama Tante Lala lebih dari itu mo dapa? Sabar Tante, Allah yang Maha Tahu. Iya sayang. Cuma alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Yang penting Tante Lala cuma bapikir biar jo. Mungkin ini ujian pa Tante Lala. Cuma alhamdulillah sih kita pe sertifikat. Ada ampa kita waktu ada ka Gorontalo ini, Pian. Kita pe sertifikat, Pian bilang, "Ya Allah, ada di warkep." Ada di etalase, kan nda jaga kunci etalase. Pian tapi, ish, mo babale so jao. Ah, turus ka Gorontalo. Cuma alhamdulillah kasiang, sertifikat ampa-ampa itu ada. Sertifikat ampa ada, nyanda ilang dang, sama alhamdulillah. Cuma katu, daripada kita mo batanya-batanya situasi di sini, tadi malam juga suka batanya yang di bengkel, cuma katu dorang ada babakumpul tadi malam, cuma ta tako kage dong so mabo, so minum, kong dorang pe kira kita so bapikir yang, to. Jadi Tante Lala so pi pa pala, bacurhat pa pala yang mana Tante Lala pe ada kehilangan di warkep, ih, pala le bacurhat pa kita. Depe 100 juta ilang. Kita bilang, "Ni pala ini mo baku lebe banya harta deng Tante Lala tu bagimana, eh?" Ada bacurhat, dia bale bacurhat. Cuman di sini kita ambe positif, biar jo mungkin ujian, cobaan. Deng ngoni sudah jo ngoni mo buli-buli kita bagini, mo posting ini, mo posting itu. Hari ini ngoni bicara pa kita, nda minta-minta besok kalu mo terjadi pa ngoni namanya ujian dengan cobaan ini, torang tidak bakalan tau, ya. Jadi nda usah lagi ngoni banya-banya bacerita soal kita, mo bicara-bicara kita pe katula apa samua. Namanya ujian so bagitu. Allah tidak memandang orang, Allah tidak memandang orang ngoni kaya atau ngoni miskin, eh. Ngoni pe banya masalah, ngoni mo lebe, biar ada masalah, ngoni kalu Allah kase cobaan lebe berat dari itu, ya pasti mo terjadi. Sesuai deng torang pe kemampuan dang, cuma insya Allah pasti kita mampu. Yang penting kita masih ada aktivitas untuk besok, kita masih mo suka mo bajual, mo promosi kita pe warkep. Pokoknya intinya besok Tante Lala masih mo beraktivitas ya, beraktivitas seperti biasa. Besok ada nasi kuning, ada gorengan, ada nasi goreng, ada ayam lalapan, eh. Untuk nasi campur belum, karena Tante Lala masih mo fokus di tiga menu itu dulu, eh. Bagitu jo, insya Allah mudah-mudahan Tante Lala mo ambe depe hikmah dari semua cobaan yang Tante Lala Allah da kase pa Tante Lala deng Pian. Yang penting anak-anak, yang penting torang so selamat sampe tujuan. Ini Tante Lala pe anak, eh. Ai, ai, ai. Insya Allah dari itu rezeki. Iyo, sayang. Insya Allah rezeki dari itu, ya. Nda apa-apa. Orang mo bilang kita bagini, orang mo bilang so katula, so apa, ini nda apa-apa. Karena kita pikir, "Oh, ini hari kita." Mar nda minta-minta besok mo terjadi pa ngoni yang lebih berat dari ini. Cuma katu, insya Allah, jauh-jauhkan. Bukan Tante Lala mo doakan yang nda bagus-bagus, ngoni doakan kita yang jelek-jelek. Nda semestinya juga kita mo doakan ngoni yang jelek-jelek, nda. Cuman kita bapikir kita tetap ambe ini suatu ujian pa kita dengan suatu cobaan yang pa kita Allah da kasi. Insya Allah tetap kita mampu. Insya Allah pasti kita, walaupun kita memang betul kerugian banyak, banyak kita pe kerugian. Kalau mo tanya kari banyak. Banyak, sekitar berapa belasan juta kita, nda sampe puluhan juta, ya, mohon maaf, nda sampe puluhan juta. Sampe belasan juta kita, ya, cuma bapikir sampe belasan juta tetap kita ada depe kerugian. Cuma insya Allah mudah-mudahan kita tetap mo beraktivitas seperti biasanya. Yang penting kita pe endorse-endorse so jaga maso, pe banyak. Kita juga ada, kita juga brand ambassador dari Madame Gie, ya. Tante Lala juga jadi brand ambassador Madame Gie. Gisel, Gisel Anastasia to, ngoni tau to depe produk Madame Gie itu Tante Lala ada se bajalan sekarang di TikTok. Alhamdulillah ada artis pake pa Tante Lala untuk mo ba endorse to. Jadi pokoknya bagitu jo, insya Allah besok-besok jangan lupa Tante Lala besok so buka di warkep, warung kepo Tante Lala punya cerita, oke? Bagitu jo dulu, abis dari sini Tante Lala ada mo pigi di Polsek Wanea, Tante Lala ada mo bikin laporan dulu untuk supaya bagaimana Tante Lala pe situasi di sini kan, namanya so kehilangan, namanya Tante Lala pe warkep so pernah kehilangan, otomatis tetap kita juga tako to, kage ada mo terjadi lebe dari ini. Jadi makanya kita musti mo bikin laporan dulu, Pala bilang, walaupun kita belum ada bukti, ambil jo contoh dengan ujian ini, cuma tetap kita musti mo bikin laporan supaya suatu saat kita bagaimana, kita pe ini, Pak Polisi mo kase solusi apa pa kita, untuk apa. Jadi yang penting ini laporan untuk hari ini so maso dulu. Oke guys, jadi terima kasih sudah meluangkan waktu Anda untuk menonton live streaming dari Tante Lala, guys. Pokoknya jangan lupa ikuti terus Tante Lala di Tante Lala Makarena The Lovers, The Legend of Makarena di Tante Lala. Punya banyak cerita. Oke guys, terima kasih. Tetap berpikir positif, insya Allah tetap tergantikan lebih banyak. Amin, insya Allah itu no yang ada pikir, biar jo. Yang pasti, insya Allah cuma kita minta, mudah-mudahan kita Allah kasih sehat-sehat. Kita deng ta pe laki, rumah tangga tetap mo bahagia, kita deng ta pe anak-anak mo, deng ta pe suami mo sehat, mo banyak rezeki, cuma itu sih ada minta. Oke guys, jadi terima kasih. Hah? Hah? Gas, memang gasnya ndak ada. Baras. Allahu Akbar, kita pe baras. Baras lagi. Coba lia dulu, lia dulu. Ngoni dengar sandiri. Baras, beras, beras, beras ilang. Beras. Aduh, kasiang ya Allah, mudah-mudahan yang ngoni da ceke-ceke polote sama yang ngoni baba. Mudah-mudahan kita pe sumpah ngoni, eh. So nae kita pe setang-setang putar. Mudah-mudahan kita pe baras dorang ambe lagi. Oh, Tuhan, napa Alvin cek-cek kita pe baras dorang ambe, dorang angka gas, baras, etalase roko, doi-doi, dorang ambe samua itu. Mudah-mudahan ngoni ada ambe kita pe baras, eh. Baras ngoni pake ceke akang, ngoni ceke akang, eh, sampe mati. Kita sampe ada hidop mo sampe kita mati, kita nyanda ikhlaskan ngoni ada pake ceke. Mudah-mudahan ngoni ada jual ta pe beras atau ngoni pake makang akang kita pe beras, kita mo sumpah, eh. Kita mo sumpah dari mulai sekarang ini, mudah-mudahan ngoni pe tuju turunan itu yang ngoni ada ceke polote akang itu beras itu, mudah-mudahan ngoni mo bangka puru. Kita ada ikhlaskan ini sama terjadi, kita serahkan sama pa Allah, cuma kita pe niat, kita pe sumpah, mudah-mudahan ngoni ada ceke itu baras-baras yang kita ada bili pe mahal, eh, belum lama kita ada ba status ini. Baras so nyanda ada, mayam, oh Tuhan. Baras 1 koli, oh Tuhan, bukan main do, eh, kang. Baras 1 koli kita pake bamasa akang beso, bajual akang nasi kuning, nasi goreng, ayam lalapan. Nyanda ada. Mudah-mudahan ngoni yang ada ceke polote, ada pi ambe, ada pancuri-pancuri kita pe baras. Mudah-mudahan ngoni mo bangka puru, eh, mo bangka puru. Ko itu tabung gas ngoni ada ambe, mudah-mudahan ngoni ada sementara pake-pake tabung gas, mudah-mudahan mo kebakaran, eh. Mudah-mudahan mo kebakaran, eh. Cuma itu, ah, cuma itu. Mudah-mudahan deng itu, kalau itu doi ngoni da, kalau kita pe gas-gas ngoni ada pake-pake babajual akang, itu depe doi yang ngoni ada bapancuri akang ngoni jual ulang, mudah-mudahan ngoni mo pake ceke akang, mo bage ngoni pe puru, mo bangka puru, mo bera-bera dara, atau ngoni mo munta dara, kita nyanda ikhlas, eh, setang, kita nyanda ikhlas, dari A sampe Z kita nyanda ikhlas, eh. Nah, kalau untuk masalah roko-roko, sekarang ngoni ada pake-pake baroko akang itu, mudah-mudahan ngoni pe organ-organ tubuh itu malele samua, eh. Angus samua ngoni pe, dari mulai tenggorokan sampe deng ngoni pe mulu, ngoni pe tenggorokan, mudah-mudahan mo malele samua sampe deng ngoni pe paru-paru mo bocor. Mudah-mudahan, eh, cuma itu kita bilang, eh, nanti baku lia. Nanti baku lia torang, ah, nanti baku lia, eh. Oh, so nyanda ada orang lain, no, so nyanda ada orang lain, kasi nyanda ada orang lain. Tetap orang yang memang, sudah, eh, so nyanda mo suuzon. Intinya, saya mohon maaf, saya sudah jadi murka ya, karena memang saya tidak ikhlas kenapa beras saya juga kehilangan ya. Oke guys, terima kasih untuk yang so ba nonton. Bye bye.